Masai gang khat na, apou nangniw kaeng nai e, bui khou sau, nangniw kuang khou, hei tu kabam twna amei khou nai twna tu e. Kumna da kum tu the. So, kum song meng e na ni. Nangniw kaeng khou nangniw kuang khou nai tu ni the. Amei khou nai twna tu e. Ai na de na si. Kumna dam dok ra mak ki the. Kumna, aniu tuang pari duan hei mata khat na khat, mata kai khou, ma preacher twmei zanc thei lai na ni. Pastor na kaniw ni, bam ni bam bam gay e ke, ai ni bu mei, phuam duang lou ni the. Lung luan lou gay na. Suriat thai khang cham lou mei. Lat guang riang. Lat pi ni sa gay lang na ni. Guang riang kai da na. Aniu guay hei, section na kumna lou mak ni nai the. Aniu Christian mei rana de. Kai hau lou guay mei ni zau mai na, kai hau lou guay khou twna ni ai ning lou the. Ma pui akhat na khat ma ning taw cham lou khou. Kan kha pu hei kha zau ta ni tei tat pi ra the. Hei nung hei kadaw si na nga kha hei khat si ni gan pa mam za the. Kumna, kamei katuang lau khou ta ku da man khan lau pa khan nai ma kamei taruan gu the tu e. Taruan gu ra kha plastic khou khan nai twna, hei ta zay na kamei ta ra. Kakai khou guang ra khou ta kana nunc na. Pa tu bui sa khang tiau, khang tiau, khang tiau tu ma. Sa de, ba de, ba de. Ora, ri pa ra, ba sang ra. Eh, ba de tu he. Ka hau lou guan ni, ka guan zau na hau, tu mei ram mei ba kuang na nung tu na. Ni, Christian mei ram na the, zau mai ni kumna, ka kha ta ga kung e, na kumna, ini tau lam tuang e. Kumna asai daw hei, aniu, ruak mei na pang ni, dai khou hak hak the na tu sw bam e tiki. Tazuak taziu mari ngam ni kum tha. Mei ram zau lou khou. Ma guay na ni ruak ma guay hei sisi na bau ni nai e. Ma ai Christmas hu gu de the. Ma tanga ku ki. Tazuak puna le na kanai ni ruak puna ha gai bam tua. Marble zang lam za tha. Agai ra mat ran hang la gi tha ra ruak puna ran nang zau diang mum lou ni. Hau pap la ran da. Ruak pa hau mum na tun tun ni. Kumna tazuak nai ra hak mak ta ki ani ta na ta ngam tu bam tua. Ma ani mei kana ai wan na pi ka phi tap lou ni ngam ta. Nungai na pari tuang takai mak hu khou. Mana khan na kha. Nungai na pi bum kai la ta. Nungai na pi bum kai la. He? Nai ne. Kum tan tan si bam de. Lau ram de kam pu tu bai nu de. Kau hou ngam sam na bam ko da. Nai kum tan nai ni tuang ke nai di ti. Kum dui dang na. Christmas welcome nung tuang pri pai tare ro kam da khang la tau khang mei nai. Kalam tu Israel mei guay rui na ting pum pum kaniw ra kheng a kalum bam da kaniw paap nai e twna lian tuang e na sai. Ai hei apaap nai tu ai tingmei kum Sunday kum ra kuay guang bam ni tuang. Kiduak ti maram na ni. Nai khang mei ai ma. 25, ai bu padai kum kum ai ra kai guang sili ngai ra tuang e. Atuang paap tu ai kiduak hang nai tuang e. Sunday kum lam thei le thuan tuang guang bam tei tin hou gai mai. Aniu hei kiduak sak nai tuang. Kau ai khou kumna Old Testament khou David na lam hian kamei tuang. Ai kumna gay na ni pan kan the. Da ai kakhat kakhat na di ke. Aniu kandih khou ram the aniu tuang kandih khou David na pholam guay ri. Tin hon de khe khe man de. De mei de kaniw tuang bit di hina. Kum de kaniw dan de bit. Na di o. Kum ta khwan na ai ning na na ro. Salat na mani ta mei ku. Aniu la suk la khang ha. De mei de kaniw tuang bit di hina si. Kum na de bit. Kumna, akhang ta khou ta ni, Hebrew mei lat khou sa ta. Left. Hei masei lam ni. Left to her. Bara to him. Left na katuang ma bara lou guang o. Kamei ka khat kai khou rent bam na te, ku swna bara ti mak swna. Kum twna, hei e, Hebrew mei lat khou. Left to her, bara to him. Kumna sa to. Kaniw khou direct ta sa si de twna ni. Kumna sa ra tuang e. Kumna mathang khou kumna kai dat ni de. Where was? Kodesh. Nap khou. Nang na kuan karai mak khou katuang ma lou guang o. Kaniw ni, khat ni ta bam de ke, interpretation ta. Suai mai kan tuang ni, lifetime mei le kaniw time.